Sa, sa, sa. Acha, vai, ngan, vai, ko. Fully, fully ice cream, eh? Hangmei chon. Mai aku zoye, aku alu sa, ayong go, di kiring go. Sa tai. Hei, puja bakalo, bakalo. Zalo, zalo. Zalo, zalo. Cute sāningya lesi. Mashe cute moye, full cute. Squash le cute moye. Cute wui kasā kazak shai gi na chiva. Ka la pharim la veka. Ha pali da. Chao, chao. Papa, papa no le. Hara, hamit le, asno hara ke samosa la. Hara jiva, ham gute na kali kali le. Oh, ji. Hana zada mo. Za sino zada mo. Kani ai. Hawa zalo nulai. Ishi mother. Khalo, khalo. Khalo, khalo. Au kini la smile. America. Zalo, zalo. Anda. Anda kashai na kashai. Squash kashai. Hok suba sin kine. Photo ne me. Mikho ana ayok ran kidingi sta. Chi. Ayar wa lui ma ne. Lak sāda zangkahai ngavai mene sapai la kan opting sakta lei da shankhui kasā kavā Vare Avāva, Anao Mayara, kala Manglā Katharawui ming singda khamong hi shokmine. Ishāvā lara yangda leiye. Vaje. Ishāvā. Kala ba, u pam la bi, ame ani shi. U pali da. Ishāvā. Shimilila zanghaire. Hina da zak. Hikaji. Pam iso ba kaji. Hina. Jisin. Jisin na ra tai re. Kada Jisin. Hina ishāvā do. Second. Hina second. Ishāvāwui azing. Vaina ishāvā do. Third. Ishāvā do khani. Pastor chi pray karni. Kada mi shepa liklai. Kada za phal da le ka. Chao, ozemo, otpam no. VIP bing anungli phazat le kar. VIP party. Honsa, mi shepa liklai. Shepa ma. Ah, jar. Ava kutui. Ava kutui pha kaja ye kha yangmilo. Ava hila design na khane. Ha, na tumi tata pha kaja thela. Pha kaina. Akhana katom. Hila da khipa pha chakle jinda. Hina ishāvā. Kazāda leikho. He, phā kazā hi yangna asā eina. Chā kazā hi asā hi kathāda. Kathāda khavā khalei jin da hi. Chāda athāva zālaga. Asāva kabui ji. Hila hi. Chāda mazālaga asāva yangna asāva hi. Khunna kala hui khalei. She, amaya kashi shim le. Kashi shim kathar shim mei roko. Tana ngaranga kashi tai ngos. Oh, kashi shim mathāna shim gai lo mo. Iram lo. Makatā sāngai da ya. As, iram church. Miphat le ya, shepam ya. As, shi miphatna shim gai lo mo. Ashiva. Ah, ringkaphā ji. Ashi shim ji ringkaphā ji. Hello. Ah, ashi ringphāna pam gai lo mo ji. Ashi shim ji. Oh, hiva petka. Petka. Oh, hiva lo ji. Ringphāna. Hakna nai roi. Hai. Toshi la ji. Christmas decoration sāi. Apa saura ja, ha? Awak toshi le. Hai. Shi mama kava sāngai re. Ya, shi nam thelang ya. Shi nui va hin ajina first time ni ya, nam ya. Ha? Chi. Chi wui ya, price wui ya. Ingchang manam shidi yai ko. Oh, chi, ya, shi. Khang hiva hila, wana na eno kre sāle re ya. Sāle. Aji, kasang kalda shi wui. Sitting room va. Babu, icha pilok sir. Catering ati ati mogol ni me. Che, ara catering ungvida ngat le kho. Baba. Mana lo. Mana ngim da. Hina ishāvā. Hina ishāwo, ishāvāwui apā. Hina ishāvā. Hina ishi mother, henu. Hongphei pheo jiya. Hei, vi ik se thali. Ina phazā khuilaga. Yao thi kazat. Yao khuilaga. Inji shimre. Mudang kap na tamlam. Nganing kalaga. Phazā vai tai ning table ni. Nganing kala juli ni karabi. Chi, ishāvā la shokpam dalei. Awak kharā kana, chi. Zāsat la ni. Ishāvā katui. Ishāmei. Ishāmei kharā. Ishāmei ishā aton second va. Ishāmei. Ishā aton kharā. Hina ishā John third. Christmas last day na jina. Iramwui va. Chi. Shi shokse rara. Khare sā. Tena shina bingila. Dada. Vang rabi ya, vang ishāmei, ishā John bing. Sahen? Sahen? Ya, achu nola kiu ma ke yong sa. Cho, phazā ro kwara she. Khorbung la, hoksa, hangkorbai. Chi. Kongkhai. Harsa. Sateli. Hoksa, hangkorbai. Kongkhai. Khopa tha, khaithei. Kada, hepa lele. So, ito phazā kwar ko. Athei rela. Mangyang house. Mangyang house. Sāla, shungla. Phākazābingli tan sāmida khalei ne. Ajo nala zanglo. Ajo nala vāzanglo. Langna nala zanglo. Langna nala zanglo. Zangla, zangla. Khok kachipam. Vāzangla, zangla. Thāda nganinglo. Sāla, sāla, wansa sāla. Kasā mo jo. Tazak, apa nao? Tazak, apa nao ni sāla?